July 30th, 2025, Kajo Keji/Juba. Uganda has sent additional troops and tanks to its border with South Sudan following a deadly clash near a shared border that killed several soldiers and displaced thousands of civilians, a South Sudanese chief said on Wednesday, raising fears of further escalation. The fighting erupted on Monday in South Sudan's Kajo Keji County after Ugandan forces accused South Sudanese troops of crossing into Uganda's West Nile region and refusing to withdraw. South Sudanese officials, however, said Ugandan soldiers launched a surprise attack with tanks and artillery, killing five of their troops. Ugandan Army spokesperson Felix Kulayigye told Reuters that one Ugandan soldier died in the exchange of fire. Up to today, there have been more deployments by the UPDF, said Ernesto Timiyo, executive chief of Bori Boma, where the incident occurred. The clashes led to the deaths of five South Sudanese soldiers from the prison, wildlife, and SSPDF units. Women are still searching for their missing children. Speaking to Radio Tamazuj, Chief Timiyo described a chaotic scene on Monday, saying Ugandan forces opened fire indiscriminately, forcing civilians to flee. They just came and started shooting with heavy artillery. Civilians began running in panic. To this day, they remain scattered in different places. Some women still cannot find their children, he said. Today, those forces are still here. They brought more soldiers and tanks. He insisted the contested area, known as Nyangamuda, belongs to South Sudan and accused Uganda of sabotaging planned peace talks. The commissioner and the RDC, resident district commissioner, had agreed to meet on Tuesday to deploy joint forces from both countries to protect civilians from unknown gunmen. But as we waited for the meeting, the UPDF invaded the area on Monday while many civilians were gathered in the center. Kajo Keji County Commissioner Wani Jackson Mule confirmed more deployment of military forces in the area from both sides and called for urgent humanitarian aid, saying thousands, mostly women and children, had fled their homes and were sheltering in schools and churches without food or medicine. The area is heavily militarized, and people cannot return home or access their farms, Mule told Radio Tamazuj. They need shelter, food, and medical support immediately. South Sudan's military said Tuesday both sides agreed to an immediate ceasefire and would form a joint investigation committee. We are engaging through the Joint Technical Border Committee to find a peaceful resolution, said SSPDF spokesperson Major General Lul Ruai Koang. But South Sudanese lawmakers and activists accused Uganda of violating its sovereignty. This is not the first incursion, but this time it has turned deadly, said Mila Amos Peter, chairperson of Kajo Keji's parliamentary caucus. We must prevent revenge attacks and push for dialogue. Edmund Yakani, executive director of the Community Empowerment for Progress Organization, CEPO, warned against further militarization. Our border communities should not be treated as war zones. Both governments must prioritize civilian safety. In March, South Sudan invited Uganda's army to help bolster security in the capital, Juba, and other areas in the Upper Nile region, following renewed tensions between President Salva Kiir and his rival, First Vice President Riek Machar. South Sudan and neighboring Uganda are long-standing allies. Breaking news. UPDF clashes with SSPDF soldiers on border of Kajo Keji town. Kajo Keji, South Sudan, July 31st, 2025. Tensions flared on the South Sudan-Uganda border early this morning as soldiers from the Uganda People's Defense Forces, UPDF, reportedly clashed with members of the South Sudan People's Defense Forces, SSPDF, near Kajo Keji town. Eyewitnesses in the area said gunfire erupted around 6 a.m. after a patrol unit from both armies encountered each other in a disputed zone near the border. The skirmish reportedly lasted over an hour, forcing civilians to flee into nearby bushes and across the border into Uganda. Local authorities have confirmed casualties, but exact numbers remain unclear. A senior SSPDF officer in Central Equatoria described the incident as an unfortunate misunderstanding, while Uganda's military has yet to issue an official statement. Tensions have been simmering in the region due to unresolved border demarcation issues and recent allegations of cross-border incursions by armed groups. The governments of South Sudan and Uganda have not commented publicly, but diplomatic sources say urgent efforts are underway to de-escalate the situation. U.S. rejects South Sudan's push to lift sanctions on Benjamin Bol Mel. South Sudan has approached the U.S. requesting relief from Global Magnitsky sanctions, targeting Benjamin Bol Mel, a senior official who also serves as second vice president and has been accused of corruption. They also sought reinstatement of revoked visas, access to frozen U.S.-based bank assets, and U.S. legal support against First Vice President Riek Machar. The U.S. has declined these requests and signaled that cooperation on deportation matters would not automatically result in lifting sanctions. South Sudan open to accepting more deportees, but U.S. pushes back. Juba publicly stated willingness to receive more deportees following the controversial deportation of eight individuals, only one of whom was South Sudanese. In exchange, the government sought lifting of visa bans and sanctions. These demands have not been met by Washington. Visa blanket revoked and repatriation issues. On April 5th, 2025, the U.S. revoked all visas issued to South Sudanese passport holders and ceased future visa issuances due to Juba's failure to accept deportees promptly. Secretary of State Marco Rubio emphasized it was a coercive measure pending South Sudan's compliance. The visa revocation was based on a case involving a deportee mistaken for a South Sudanese national later found to be Congolese, which South Sudan described as an isolated incident. Controversial deportations and legal challenges. On July 3, 2025, the U.S. Supreme Court allowed the removal of eight criminal convicted individuals, including those from Cuba, even though only one was a national. The decision overrode previous legal protections and court orders. Vietnam, Laos, Myanmar, and DRC to South Sudan. A federal judge later ruled that deporting these individuals violated court orders by denying legal hearings, proper notice, and humanitarian risk assessments, especially given potential risks in South Sudan. Additionally, family members of victims have spoken out. For example, a woman whose mother was murdered by one deportee emphasized the lack of due process in the removal. Summary of key points. Topic, status. Willingness to accept deportees publicly stated by Juba. South Sudan's request to lift sanctions on Bol Mel rejected by the U.S., but with limited reciprocal concessions from Washington. Visa bans on South Sudanese nationals implemented until full cooperation on deportations. Recent deportations controversial. Court challenged actions involving third-country nationals. What this means: the U.S. is using visa restrictions and sanctions enforcement as leverage to pressure South Sudan into fully cooperating on deportation matters. South Sudan hopes accepting deportees will unlock relief on sanctions and visa bans, but Washington has not committed to such reciprocity. Legal challenges continue over the deportation of non-South Sudan nationals to that country, raising questions about both legality and humanitarian risk. Malä, malä, malä mi di̱i̱t niɛŋ kɛ dial. Ci la da tɛth alɔŋ kä ta̱dun kɛl kä nɛy, kä la nɛy yɛ te lɔc kɛ wä dun kɛ wä nhiam. Kä bändun kɛ jɛn can alä mɛ kɛ wä bia lar tin kɔn la nɛy ka käm yɛ bia kɛ bi riɛŋ thin. Kä kui̱c ɛmɔ la nɛy te lɔc mi di̱i̱t alɔŋ kä kui̱dun yɛn dial. Ɛn dä nɛy nɛy dial kɔn pay ben kɛ jɛn can alä mɛ la nɛy kɛ ta̱t lɔc mi di̱i̱t alɔŋ kä ciɔn nɛy yɛ kɛ ta̱t lɔc jɛ nɔ bia kɛ mal. Namɛ, go ɛ floor 251, gua̱r lar kɛ thok kɛ wä ni kɛn thok Nuɔrɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ ci ruac tɛth ɛlɔ̱ŋ bia kä mal, nɛy dɛ kɔn te thi̱n wän, an dee nɛy ɛ la te lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä ta̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy. Kɛ ɣöö dee yɛn la̱r kɛ kɔn ɛŋu nɛy kɛ thok Nuɔrɛ, dee yɛn kä dɛŋ. Tin kɔn bi nɛy rɛl täämɛ, kɛ tin kɔn tuɔɔk ɛ wec kä South Sudan. Ɛn kɛn bi nɛy kɛ lat kɛn diaal kɛɛl, ci nɛy kɛ bi lat kɛɛl kɛɛl. Ci nɛy go̱r nɔ bi nɛy la̱r mɛ bi nɛy mun kɛɛl kɛn diaal. Tin kɔn da̱t kɛ rɔ kä South Sudan. Go̱r nɛy ɔ bi nɛy kam yɛ kɛɛl. Kä lär nhiam ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ Martyrs' Day mi ca ŋa̱r kä South Sudan, ɛn cäŋ ɛmɔ ɛ cäŋ mëë tiɛm kɛ nɛy tëë kɔn dee ci kumɛ South Sudan ti tëë ci tɛr. Nɛy tɔnɛ ca kɛ tiɛm kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, ca lat pan kɛ cäŋ 30 kä pay parɔw, ruɔ̱n 2025. Ca ŋa̱r ɛmɔ ca ŋa̱r kä rɛy wec in di̱i̱t kä South Sudan, capital city, Juba. Ɛn ca ŋa̱r ɛmɔ ca ŋa̱r tiɛm kɛ nɛy diaal ɛ kɔn dee ci kɛ gɛn ci kɛn ɛ thöp kɛ kep muɔ̱ɔ̱n South Sudan, kɛ ɣöö bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kärɔadɛ. Kä jɛn cäŋ ɛmɔ puɔ̱nydä, ca wec mi cɔal i̱ Wä Diɛɛr, kä Mathiaŋ, ca jɛ bök kɛ rɛy nhial. Kä jɛn cäŋ ɛmɔ Martyrs' Day, Mathiaŋ wänɛ tëë kɔn ɛ ci li̱w kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n South Sudan. Ci dëni cikɛ wä tuɔl kɛ ɣöö bä kɛn wec mi cɔal i̱ Wä Diɛɛr. Gua̱a̱th mɔ, a gua̱a̱th mi tëë dëni IO tekɛ thi̱n. Jɛn gua̱a̱th mi cäŋ kɛnɛ, duŋni ɣöö ca jɛ bök pan kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, ca kɛ tiɛm kɛ nɛy diaal ëë kɔn ɛ ci tëkdiɛn thöp kɛ kui̱ wec South Sudan, kɛ ɣöö bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kärɔadɛ. Nɔmɔnɛ, mi nhiamɛ dee kɔn ɛ liŋ. Lɛr rɔɔdɛ, min dee nɛ go̱o̱r mi nɛ kam yɛ, ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th mi ci wä kiɛ kɔr päni ti cop ŋuan, ci kumɛ South Sudan cɛ ruac kɛnɛ kumɛ Uganda. Ɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci kɛn a rat kɛnɛ kumɛ Uganda, cikɛ kumɛ Uganda thiec ɛn ɣöö dee kɛ moc kɛ dec. Ɛn dec ɛmɔ ɛ dec mi dee bɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n South Sudan. Kɛ ɣöö bakɛ bi luäk kɛ ko̱r in da̱a̱n ci tuɔɔk kam nɛn di cɔal i̱ Nuäär kiɛ Naath kɛnɛ kumɛ South Sudan min ruac kɛ wut Jaŋkä ni Salva Kiir Mayardit. Ci kɛn thiec ɛmɔ ci kɛn ɛ ka̱n, kä thiec ɛn thiec kɛn dec mi kɛ jɛ ci kɛn thiec ni jɛ baŋ. Na den la jur kɛn kɛ kɛ yio̱w. Mi cɛ jɔɔc duan ɣöö yio̱w tin kɔn ɛ ka̱m kɛn ɛ kumɛ ni, mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci kɛn ti thi̱n. Dee dec ɛmɔ dee Uganda dee rɛ jiɛɛr ɛ muɔ̱ɔ̱n South Sudan dee rɛ toc tɛ wec kä Uganda. Cikɛ thiec ɛmɔ ci kɛn ɛ ka̱n, kɛ ɣöö kɛ kɛn dec ni nyin Uganda kɛ ɣöö bakɛ bi luäk kɛ ko̱r Nuäärɛ. Ca wä ka̱m dee in ti rɔ̱n kɛ mar kɛ ɣöö moc kɛn Uganda, moc kɛn kɛ yio̱w kɛ ɣöö dee kɛ bi luäk kɛ ko̱r ɛmɔ. Ci dee ni Uganda cikɛ ben rɛy muɔ̱ɔ̱n South Sudan, cikɛ ben kɛ mɛckiɛn kɛnɛ rɛy nhial ko̱r, ko̱r ɛn, kɛ ɣöö bikɛ wec mi cɔal i̱ South Sudan bi kɛn bi luäk kɛ ko̱r ɛmɔ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö cakɛ moc yio̱w ɛ kumɛ South Sudan. Cikɛ ben cikɛ tekɛ pa̱th ti cop gua̱a̱th mɔ rɛy wec South Sudan. Pan kä jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ci ko̱r cɛ tuɔɔk kä border duŋ South Sudan kɛnɛ Uganda. Ɛn ko̱r ɛmɔnɛ, ko̱r mi ci rɔm, ci dee ni South Sudan kɛnɛ dee ni Uganda, UPDF kɛnɛ SSPDF, cikɛ rɔm kä border, wec mi cɔal i̱ Kajo Keji. Wec ɛmɔnɛ wec mi te kä border kam Uganda kɛnɛ South Sudan. Ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk thi̱n, ci dee ni South Sudan kɛnɛ dee ni Uganda cikɛ mɛc ci kɛn kɛ gua̱a̱l kiɛ cikɛ ko̱r mi tɔt ci kɛn ɣɔ̱n thi̱n. Rɛy ko̱r ɛmɔ ca jɛ lat ɛn ɣöö ci nɛy ti cop kɛ muɔ̱ɔ̱n ci yee kɛn bath thi̱n ti ca näk. Dee ni Uganda, kä kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ a wa cikɛ dee ni nyin South Sudan ci kɛn kɛ juɔc jɔk kä jɛn border ɛn gua̱a̱th mɔ. Cikɛ gua̱a̱th mi cop kilometer mi 45 kilometer. Ci kɛn a ka̱n kɛn dee ni Uganda rɛy muɔ̱ɔ̱n South Sudan kɛ ko̱r. Ɛn täämɛ ŋot kɛ thi̱n a wa kɛn kɛ ni jiɛn. Kɛn dee ni Uganda pua̱nykiɛn. A wa kɛ kɔr kä mëë cikɛ dee ni South Sudan ci kɛn kɛ juɔc jɔk kɛn gua̱a̱th mɔ. A wa ci tuɔɔl kɛn kɔn ni kɛn mɛc ko̱r in di̱t ci kɛn gëër kɛn gua̱a̱th mɔ. Ɛn instead ɔ dee luɔ̱c ni kɛn jɔk, dee kɛn border ɛmɔ dee kɛn a päl. A wa cikɛ gëër mɛc ti di̱t, mɛc ko̱r. Ci kɛn nɔŋ ni kɛ kɛ jɛn border ɛn gua̱a̱th mɔ. Ci kɛn kɛ bi rum kuën piny thi̱n rɛy muɔ̱ɔ̱n South Sudan. Kä nɛy kɔn ɛn ɣöö te dee ni kiɛn tekɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n South Sudan wän. Kɛ kui̱ ko̱r ɛn dɔ̱ŋ cakɛ jur kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛmɛ tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn a rɔɔdɛ ni pal piny. Ɛn pan kɛ jɛ bun ci kɛ jɛn kɔr ko̱r ɛŋun. Kɛ run waŋdɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn, ci dee ni nyin Uganda cikɛ jɛt, cikɛ jɛn nyin ko̱r ci kɛn kɛ jak. An jɛn tɔ̱rɔ̱n cikɛ ben jal nhial rɛy wec. Kä Juba, rɛɛk in di̱i̱t kä South Sudan. Ci jɛn tɔ̱rɔ̱n cikɛ ben jal nhial, an jɛn tɔ̱rɔ̱n cakɛ nɛn nɛy ti ŋuan. Cikɛ ben jal nhial la jɛl kɛn wi̱c South Sudan, rɛɛk in di̱i̱t kä Juba, ca jɛn tɔ̱rɔ̱n cakɛ nɛn nɛy diaal. Duŋni ɣöö kɛ kɔr kɛ mi cikɛ jal, kɛn kɛ ni lo̱c jɔk. Ci nɛy diaal ci kɛn kɛ nɛn nɔ, a ŋut tuɔɔk ɣän kä jɛn tɔ̱ bikɛ ni kɛ ca ŋa̱c jɛn ɣöö kɛ jɛn nyin ko̱r dee ni nyin Uganda. Kɛ kɔr a cuk rɔ dee rit. Duŋni ɣöö kɛ kɔr tha̱a̱ŋni, wa cɛ jɔɔc jɛn ɣöö thilɛ mi ci kumɛ South Sudan, ɛn thilɛ mi cɛ lar kɛ jɛn kui̱ kä nɔmɔ. Ɛn ɣöö ŋu bi jɛn ni kun dikɛ bi ja̱r ɛ muɔ̱ɔ̱n dämɔnɛ kɛ nɔmɔnɛ, rɛy mun ni air space. Kiɛ kɛ jal dan jɛl kɛ rɛy nhial nhial. Mi ciɛ wecdun nɔmɔ, ɛn ci cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi rɛy nhial ko̱r bikɛ jal rɛy wi̱c nɛn dɔ̱kɔkiɛn. Nɔmɔ lɔ gɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Duŋni ɣöö thilɛ mi ci kumɛ South Sudan, thilɛ mi cɛ lat thi̱n, thilɛ mi ci kua̱r dee ni, thilɛ mi cɛ lar kɛ ki̱dä. Thilɛ mi ci kua̱r in dit a kap wec South Sudan ni General Salva Kiir Mayardit, wa thilɛ mi cɛ lar bänä. Ci na cikɛ biɛt kɛ kui̱ kɛ dual kɛn. Kɛ kumɛ duŋ Uganda. Kɛ nɛy kɛn ni wä thilɛ kɛ buɔ̱m mi dee kɛ nyieny kɛ jɛ kɛ kumɛ Uganda. Leny kumɛ Uganda leny kɛ kɛ buɔ̱m ko̱r. Kɛnɛ buɔ̱m kɔn ko̱r ti kɔn nyieny kɛ naak a nhial amäni piny. Nɔmɔ jɛ luɔt kä min bit kɛ kumɛ South Sudan, thilɛ mi larɛ kɛ tin kɔn ci rɔ̱diɛ lat. Ɛ nɛy kɔn ɛ tëëkɛ ram mi la kuäär dee ni, gat wut ɛ mi calɛ Museveni min ku la kuäär wec mi calɛ Uganda, ɛn gat ɛ nɔmɔni calɛ Muhoozi, ɛ jɛn kuäär dee ni mi di̱i̱t kɛ chief, chief of staff kä Uganda. Ɛn chief of staff duŋ Uganda mɔ puɔ̱nydɛ, ɛ gar mi ŋa̱ckɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn la la̱tdɛ. Kä jɛn bä la ruacɛ ɛ la̱cä diɛɛr. Kɛ kɔr kä mëë ci ko̱r mi tɔt cɛ rom kam dee ni Uganda kɛnɛ dee ni South Sudan. Jɛn tëëkɛ mi cɛ gɔ̱r kɛ rɛy jɔm kä gua̱a̱th lɛr dɛ min cɛ gɔ̱r kɛ ciötdɛ ni Muhoozi. Cɛ duɔl gɔ̱r rɛy jɔm ɛn ɣöö mi go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bi nyieny kɛ dee ni Uganda kɛ UPDF. Jɛn i̱ go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱p mi thɛk thiaŋ bi wä ro̱l jɔɔŋ ni kɛ jɛ. Mi go̱o̱r ɔ bi gua̱c kɛ dee ni Uganda, go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱p mi thɛk thiaŋ bi wä rɛy ro̱l jɔɔŋ ni kɛ jɛ. Nɔmɔ latdɛ jɛ kɛ kɔr kä mëë ci kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ Uganda ci dee ni kiɛn cikɛ rom kä border Kajo Keji. Cuɛ nɔmɔ cuɛ gɔ̱r, ɛ la gɔ̱r nhiam, cuɛ la rɛy jam. Duŋni ɣöö kɛ kɔr ɛ cuɛ nyɔk gɔ̱r nyɔk ɛn ɣöö mi go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bi kɔn ci nɛy lät ti ŋuan, cɛ duɔl kɔr nyɔk kɔn ci nɛy lät ti ŋuan luŋ ci nɛy kɛ lat kɛ jɛn East Africa mɛnɛ. Ci nɛy DRC kɛ Democratic Republic of Congo. Ci nɛy nyuɔth duɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱n mi ci wä nɛy kɛn ko̱ra. Ɛn South Sudan bä kɛ gua̱n pay wee ci nɛy luäŋ ni jɛ kɛ nɛy di tɔt kɛ do̱r kɛl mi cɔal i̱ Nuäär, ci nɛy luäk kɛ ko̱r. Kä ci nɛy Somalia bä ŋäcɛ nɛy gɔaa kɛ ta̱a̱ ko̱ra. Nɛy kɛn per luäŋ a da̱a̱ wä luaŋda pekɛ di̱t kɛ nɛy tɔ. Nɔmɔ latdɛ yɛ kɛ kui̱ kä ɣöö ci dee diɛn kɛnɛ dee South Sudan cikɛ rom. Ɛ nyuth ni South Sudan ɣöö ji̱n thil i̱ luaŋ mi dee nyieny kɛ nɛy kɛ jɛ. Nɔmɔ a mi cɛ gɔ̱r. A jɛn i̱ kɛn nɛy, kɛn dida kɛn ni wä ko̱r. Muɔth a thilɛ mi ci nɛy ni tok kɛ kui̱ ko̱r in ci rom. Lat nɔmɔ kɛ kui̱ ko̱r in ci rom kamdiɛn kɛ South Sudan. Kuël jiɔŋ South Sudan ɛn ɣöö ko̱r in ci rom kɛn dida kɛn ni wä thi̱n thilɛ mi ci nɛy ni lat. Kiɛ thilɛ action mi cɛ ni ka̱n ɛn puɔ̱nydɛ Muhoozi. Min kula chief of staff duŋ Uganda. Ɛ jɛn nɔmɔ puɔ̱nydɛ. Mɛ ci tuɔɔk ɔ thilɛ mi ca ni lɛl thi̱n. Just mi kɛ nɛy di tɔt in te gua̱a̱mɔni kɛn dɔ̱ŋ ɣɔn nɔmɔni ɔ. Ɛn puɔ̱nyni thilɛ action mi cä ni ka̱m thi̱n ɛ tɛmɛ. Try guic ɛ tëë mi ci ni tuɔɔk. Nɔmɔ cuɛ lat, lat ɛ jɛ kumɛ South Sudan. A ruany tɔ̱ gɔ̱rɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dhalɛ kumɛ South Sudan kä ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö thilɛ kɛ luaŋ kɛ pem mi ni̱ndɛ. Ti tɔ̱ kɛ ti ci rɔ̱diɛn lat rɛy ni̱n da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k a thi̱n ti kɔn thi̱n tɔ̱nɛ. Ɛ nyɔk ci kumɛ South Sudan ti ŋa̱ wä jiɛn ɛ nyɔk cɛ warɛgak cɛ gɔ̱a̱r. Kumɛ America kɛ USA. Warɛgak mɔ gɔ̱r jɛ kä jiök kä mucɛ te USA mucɛ kɛ condition ɛn ɣöö mi go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö bi nɛy, bia nɛy ti kɔn ti la ji̱ South Sudan bia kɛ deport. Kiɛ bia wä kɛ wä nhiam kɛ bia deportation bia lat. A go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö dee yɛn sanction ti kɔn ca lat jɔw wut ɛ mi ca lɛ Benjamin Bol Mel. A go̱o̱ri dee yɛn kɛ päl. A dee yɛn nɛy ti kɔn. Dee nɛy nɛy ti kɔn dun ku la ji̱ South Sudan go̱o̱ri yɛn ɣöö bia deport wecda. An dee nɛy ku la nhɔk. Ci kɛn ɛmɔ ci kɛn ɛ lɛ la condition. Ɛn ɣöö wä jɛ sanction ti kɔn ti jɔw wut ɛ mi ca lɛ Benjamin Bol Mel. Bi kɔn ku lɔ wä nhiam kɛ kui̱ kɛ ɣöö banɛ lɛt kɛ ɣöö dee yɛn deportation dee yɛn ɛ continue. Ci kɛn nɔmɔ ci kɛn ɛ lɛ la condition, duŋni ɣöö wa̱i̱ ci kum Mɛrkɛm. Cɛ nɔmɔ cɛ jɛ lo̱k ɛn ɣöö cɛ bi lat. Bi sanction ti kɔn ti jɔw Doctor Benjamin Bol Mel a bikɛ ŋuɔ̱t tekɛ thi̱n. Thilɛ mi bi rɔɔdɛ gɛr kä ŋuɔ̱t ɛ bä ba nɛy ti kɔn in kua deport kä South Sudan. Ŋuɔ̱t ɛ bä bakɛ deport, thilɛ mi bi jɛ ŋa̱k kɔn ɛ bakɛ deport. Ci kum mi America cɛ nɔmɔ cɛ ruac ɛmɔ cɛ loc inɔnɔ. Ɛn ɣöö bɛ deportation ɛ lätdɛ, bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi lätdɛ jɛ. A kä sanction ti kɔn ti jɔw wut ɛ mi ca lɛ Bol Mel, bikɛ ŋuɔ̱t tekɛ thi̱n thilɛ mi woc kɛ. Ci kɛn ɣɔn bä ɛn ɣöö jiök kɛn kum mi America ɛn ɣöö woc a la restriction ca ka̱m nɛy ti kɔn jäl kɛ visa kɛ passport duŋ South Sudan ɛn ɣöö ci kɛn bi wä kä America. Kiɛ wi̱cdɛ kɔ̱kiɛn a restriction ɛmɔ dee yɛ woc. A kɛ ɣöö dee mal ɛn te kä South Sudan dee a kura wä nhiam. Kɛ ɣöö dee Riek Machar dee jɛ lony. Nɔmɔ bä cakɛ nyɔk jiök ni ŋot ɛ ciɛ thuɔ̱k, thilɛ restriction wä ba woc kä nɛy ti passport wä lar tin la ji̱ South Sudan ti jäl kɛ passport ni South Sudan. Ŋot ɛ bä te thi̱n, amäni mi cia lät ɛ kɔn go̱o̱r kɛ dee yɛn kɛ la̱t. Mäni mi cia kɔn la̱t. Mi /ken yɛn kɛ la̱t, ca tɔ̱ cakɛ bi päl. Tɔ̱ ni kɛ ti ca kuɛn piny ɛ kum America. Ɛn täämɛ ti kɔn ruac ɛ thilɛ mi ci kum South Sudan bo̱th kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit, thilɛ mi ca nɛ ka̱n. Nɛy kɔn ɛ ben ɣöö kɛ sanction kɛ ni̱n te ca ka̱m kum South Sudan ɛn ɣöö derɛ ruac mi thuɔ̱k derɛ jɛ luɔc jɔk kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ Doctor Riek Machar bɛ jɛ luɔ̱ny duël yieen ɛ kɛn anɛɛkɛ diaal ɛn cɛ kɛ yieen kɛɛl kiɛ bɛ ri̱k ti kɔn ca ka̱m ɛn ɣöö bi thuɔ̱k kä jɛ mi wee kän cɛ Doctor Riek Machar. Te jɛ luny duël yieen kä. A bikɛ tuɔɔk kä jɛ. Ruac ɛmɔ a ruac mi ca lat ɛn ɛ kɛ kɔr ni̱n te cä wä, a ka̱n täämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci ni̱n kɛ cikɛ thuɔ̱k. A kui̱ kɔn mi bi tuɔɔk kɛ kui̱ kumɛ duŋ South Sudan. Either bɛ Riek Machar bɛ luny kɛn anɛɛkɛ ɛn kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Kiɛ bɛ ri̱k tin kɔn ɛn ca gɔ̱r i̱ bi tuɔɔk kä jɛ. Dee kumɛ South Sudan bɛ kɛ jek. Ti tɔ̱ kɛn la rɔ̱diɛn täämɛ mɛ la nɛy yɛ ruac in ti ji̱n kɛ jɛ mɔ. A kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy. Mi ji̱ ram mi /ken rɔɔdɛ mat kɛ jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ jɛn ɣöö deri rɔɔdɛ mat kɛ jɛn channel ɛmɛ. A kɛ ɣöö deri ca ram rɔ deri jɛ guɔ̱ɔ̱r, kɛ ɣöö deri jɛ subscribe. Kɛ kui̱ lɛr diaal ɛŋun kɛ nɛy kɛ ɣöö deri kɛ jek i̱. A kɛ kui̱c ɛmɔ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ti ci kɛn lɛr deri nɛy kam yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. An bakɛ ben kä yɛ kɛ la̱r ti kɔ̱kiɛn, a ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, bia te mal.